Napmei, haba Akashvani Kohima. Gakok len anbanga, hajani ma habanga, hat gok nap, hibak shat kaba minit haba anbanga ngui ba majami, shanap ba jinai Phom kapchan sang jong bang niba. Sa chang thu, L. Hiong homai dan han. Shong ai shong ni sa mak thu. Rural Development Minister Metsaba Jamir homai, shong ba ashe mo ya ba kapchan hibak ka, ga lung ba ganglam thu tan lu si tikai dai han chingai si thong tike. Manipur lei ba Naga MLAs thui, chingmei gangmei nyokai lei huan chingai si, sokali am ka ok ba tha si, shau ba shuan tam ba dan hi tike. Hada, MLA Achumbemo Kikoni, Naga political sa idau ka shulang i sa phan shuan na ba e tike. Lek ba sa chang thu. Khonoma jingshu lei mani shong ba chumiri ashe mo mo tike. Haba mo kapchan ka khon ba yan gai si bai ba Minister for Rural Development Metsaba Jamir homai jingshu nanglak thu ka lo phu lei ka ka bu gam ba shei li gung la thu homai mo phi mu lam chang si a phan chingai si mong nang thong tike. Haba kapchan ka shan si, pabai jingshu nanglak thu ka department ami shau ba shu ba majami, haba ka lung ba ganglam nama thu ki tan lu si tikai dai han chingai si thong ba shu tike. Pabai phei nau thu ka exams lam lo lo tok tei ba haba ka mon ma khung gai ba na gai si chau lo phu ka nyu ba thin thu shak ai ngai e no tei ba tau tik nung man ba hada phei le gung la ba lam thu kau mong shuan chingai si thong ba shu tike. Pabai shau ung e ba lei, department homai, jingshu thu tai si han tam ba kapchan ka shan si, jinai ka tokai gam ba shei li gung la thu, long hu nung khe ba ni ba shei e tike. Minister na to i, Khonoma jingshu nanglak thu ka, innovative schemes thu ka han ya han e ba majami, Rural Development Department ami, lat homai yau shau ba shuan tam ba dan hi tike. Pabau Jamiri, chumai jingshu lei garlic processing unit ap ba majami, shei li gung la thu koi long ten chingai si, Tata Mobile khari shuan shei la tike. Political parties lo lo ka bu, Naga MLA chum gok homai, hat ali ni, Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla ka, Manipur lei chingmei gangmei nyokai lei han chingai si, ok ba tha si shau ba shuan tam ba dan hi tike. Sa thai hibak ka MLA chum gok i Babau Bhalla ka, nanglak thu lei tuk phong hang i hada mong sang han dei ba majami, paba lei gang thum hada gong phang ka state dei chingmei gangmei ap ka han mong lam ba e tike. MLA chum gok ka, pei dai ba Water Resources Minister hada Naga People's Front, NPF, Manipur Unit ka bu President, Awangbow Newmai, hada NPF nanglak thu, Kashim Vashum, Losii Dikho, Leishiyo Keishing, hada Independent MLA, J. Kumo Sha shei nyu tike. Manipur lei districts an bu gok nyu ba khung ka, Naga shinyak thu nyei si nyu ba districts thu ya, Tamenglong, Chandel, Ukhrul, Kamjong, Noney, hada Senapati shei ni ke. Lenyang haba ni manyai si, ka chi lei nyu ba, tribal nagai ba Meitei jat, hada ka sangai nyu ba, tribal shinyak thu, Kuki-Zo jat ni a ka, te ba lo ba, hada chu tai sang tai ei, tai ba ni ke. Shi chau, Naga shinyak thu, sak si nyu ba, shing thu lei, a si shei te ba lo ba, nagam ba, haba yau e ok tike. MLA Achumbemo Kikon homai, mani Naga political sa idau ka shulang i sa phan shuan na ba dan hi tike. Wokha lei Lotha Officers Association, pani bang thai kapchan ya ba hibak ka, pabai e ba lei, haba sa idau a shulang i tuk tuk han wong pong hada haba mong sang ngui ka han tan cham phai nai thu tha si ka, na tai si an si ngai si khum ba dan hi tike. Pabai e ba lei, chat hi chat khu tai bai, Naga am ma chamo tai si ai na tai ok pi shei e tike. Ka ma khuk election huk nyu han tam ba sa kung nyu ka shan si, Babau Kikon homai, chu tai han dai ba ka e ba lei, India ha chik long ba ka ma ka, haba sa kung nyu jan bia mong i ni yau ok bunung hi shei e tike. Na to i MLA homai officers hada public thu ka, chung pung ai tau su ka lan ai su ta te khan thong tike. Akashvani Kohima ka bu sa chang thu na to i som ni ba. Haba shachang thu shulang i lekhu bunyu jema, X handles AIRNewsAlerts hada AIR_Kohima homai yo mu okhan. Hada haba shachang thu News on Air app hada YouTube channel AIR Kohima homai yo bang okhan. PenThrill Publications homai mani kho huk babu gang ngai jen malai tang han chang she i ba lai ngai diki. Haba lai ya sholo ba bu sha thu thai da lai nyang bu nyu ba Vishü Rita Krocha homai nyang ba niki. Kapchan hibak ka nyu ba Krocha e ba lai, lai e ba hada nyang ba haba ya nok nyu lai huk hi huk shan dai ba phi ka sham nyu huk gai shi nyu ba shai e diki. Bu nyu nok nyu tai shi gun shi ngai shi, lai i han hada nyang han ka mong shu ba phai na da ga mu gan long i shong nyu gai ba i diki. Gang ngai i jen malai tang han sang she i ba lai ka shan ji bu nyu i, haba lai ka bu sha nyat nyu ba ba, yang nyu ka hung mai ma ha gai pong ba bu sha thu mun nyu ba she i diki. Haba lai ngai ba hibak ka, Asia Pacific ka bu Deputy News Director, The Associated Press, Yirmiyan Arthur Yhome homai e ba lai, yang nyu hibak la na shu da, haba kai ba lai nyang ok ba ya, shimong ai sham ami hibak chang shi shu ba, hada lau phu nan dai ok ba, hada mu nan ok ba homai nyi ba shai e diki. Union Minister Amit Shah Assam ai nyi cham shi ngai shi thum nung bai ka han niki, hada kapchan lam lau lau ka om ka han tan hu diki. Union Minister homai yo ba ai gi atam ba Lachit Barphukan Police Academy lagai ap ma jami, Dergaon lai Police Academy ka bu housing projects thu shi ngai shi chong nyam yong hong ka han niki. Hada haba kapchan ka Chief Minister Himanta Biswa Sarma, hada Union Minister of Ports, Shipping, hada Waterways Sarbananda Sonowal chichi nyi yo om shi chong ka han tan hu diki. Union Minister ya Aizawl lai Assam Rifles amai kapchan huk ka om phai ka Guwahati lai nyok ai lai ta han tam ba niki. Union Minister homai han nyi Dotma, Kokrajhar District lai All Bodo Students Union amai 57 ba bu pung kap pang thai kapchan ka han ya ka han niki. Habai ka ba bu sha homai North Eastern States ka bu Chief Ministers thu ma Guwahati lai sha kung nyu cha thu cha ne tai bu ka nyok ai gai han shi ngai shi sha thai long ba huk ya ka han tan hu diki. Haba sha thai tam bai ka om ka New Delhi lai lai ta han shi ngai shi tam ba niki. Deputy Commissioner of Police, TBC, Dimapur, Kruza Keyo homai ka kuk len 12 nyi Dimapur lai Police Assistance Booth hada Blue Hill Bus Station dawai nyu ba flyover thai phang ai ba public wom dai sham lagai ap diki. Haba gi han shi ngai shi tau lam thu ba Dimapur Municipal Council Ward phai e nga ka bu Councillor homai nang lak thu tuk pong hang i ba e da shak ba shu ba niki. DCP Keyo e ba lai Police Assistance Booth homai khon da haba li shak ba shu ka han tan hi diki. Hada na doi public wom dai sham cha gi ba haba ya public thu shulang kong kang hibak ka long i nang lai gai ka han she e diki. 3 Corps ka bu General Officer Commanding, GOC, Lieutenant General Abhijit S Pendharkar homai hat ali nyi Spear Corps phang ka Assam Rifles homai Manipur lai ba ba hanau da chom 17 hada nyu hanau da chom 11 shi ngai shi National Integration yan dai tamai lai ba ka shan shi mong ong ai ya ba ma jami kapchan ya diki. Haba kapchan hibak ka lai gang hanau thu i chom pung i nyi nga ma na ba chung han dai diki. Haba yan dai hibak ka chom pung Kohima lai hibak kan sho huk shi ngai shi nyu shing ka bu sha ada bu yam gang lam ka shan ba shing thu lai dai yai thum diki. GOC homai chom pung ka haba gai ba kapchan ka mong shu ai han ya ba shi ngai shi man ngi ya shu diki. Na doi chom pung khung a Tengnoupal lai shi nyi na gai cha ngi nyi mong a ka nyok ai lai tan shi ngai shi tam ba niki. Sha chang da dok shi ka shong nyu sha muk thu cham nyok ai tan hu nyi ba. Rural Development Minister Metsubo Jamir homai shong ba a she mo ya ba kapchan hibak ka ka lung ba gang lam thu tan lu shi diki dai han shi ngai shi thong diki. Manipur lai ba Naga MLAs thu i, jingmei gangmei nyok ai lai hen shi ngai shi, shokali am ka ok ba tha shi shak ba shuan tam ba tan hi diki, hada dok ba lai, MLA Achumbemo Kikon i, Naga political sha idau ka, shulang i sha ban shuan na ba i diki. Akashvani Kohima ka bu sha na ba chinai sha chang habai dok ba ga nyi ba, nadok i kushu lok ba tan han.